Yawng ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 55, daw kaji 1 kaw na 23. Sumpyi dum ai agyi a matu, tingse hte mai dum ai Dawi a hpaji ga. Karai Kasang e, ngai hpyi ai ga na la ya e, ngai akyu hpyi yang hkum makoi nga e. Ngai hpe masing da nna htan ya e, gumlau wa a nsen hte n hkru ai ni a kashun kashe a majaw, ngai myit aru let gadau hkawm nna a madai nga nngai. Shanhte ngai hpe mara sharawng la nna, masin pawt ai hte ngai hpe zingri kau mi ai. Nye a myit, nye a kraw e machyi nga nna, si na hpe hkrit gari ai gaw ngai kaw pru nga ai. Hkrit ai hte gari kawa ai gaw ngai kaw na pru nna, kajawng kaja ngai hpe htinggrum da nngai. Dai rai nna, ngai gaw, hkrudu zawn singkaw lu n ga le, ngai pyen mat wa nna, ban sa nga na nngai. Tsan tsan de ngai rai mat wa nna, nam mali hkan e shanu nga na nngai. Sela. Nbung bung ai hte laru kaba kaw na shingbyi ai shara de ngai alawan hprawng mat wa na nngai, nga nna tsun nga nngai. Madu e, dai mare hta e, ahkrim sha ai hte ga law ga la ngai mu se ai majaw, shanhte a ga shanut ya nna shabra kau mu. Shani shana de a bunghku ntsa e, shanhte kawan hkawm nna, de a ga-ang e ahkrip ahkrap, kashun kashe rai nga ma ai. De a ga-ang e hpya sha ai hkrai hkrai rai nga nna, de a htingwang ni hta ahtu adep hkalem sha ai n sim nga ai. Gumlau ga ai wa ngai hpe shatan taw gaw, ngai hkam lu na nngai. Ngai hpe ndawng ga ai wa gumrawng nga taw gaw, ngai koi lu na nngai. Nang chyawm gaw, ngai zawn rai nga nna, nye a manang hte nye a jinghku wa rai nga ndai. An angwi apyaw rau bawng saga ai, masha wunawng wuwa ni hte rau an mung Karai Kasang a nta de sa saga ai. Shanhte hten byak mat ai hkrum mu ga, shanhte a shara e mung, kraw kata e mung, n hkru ai hkrai rai nga malu ai majaw, katsan ga de jahkrung yu hkrat wa mu ga. Ngai chyawm gaw, Karai Kasang hpe shaga nga nna, Yehowa ngai hpe hkye hkrang la na nngai. Shana e, jahpawt e, jan pungding ga ai aten e, ngai myit aru yu let madai nga nna, shi nye a nsen hpe madat ya na ra ai. Ngai kaw ani sha du ai hpyen gasat hta na, shi nye a asak hpe angwi sha hkrang la ya nngai. Ngai hpe hkap daw ai ni law nga ma ai. Shanhte myit n galai ma ai hte, Karai Kasang hpe n hkrit ma ai majaw, moi chyaloi nhkoi nna nga ai Karai Wa gaw shanhte hpe madat nga nna shagrit kau na mu ai. Sela. Shi hte hku ai wa hpe shi hkap gasat nga nna, shi a ga shaka hpe wu kau wu ai. Shi a n-gup ga sau zawn manyen lu timung, shi a myit hta majan lawn nga ai. Shi tsun ai ga namman hta grau kya nga timung, dai gaw shaw ai nhtu rai nga ai. Na a lit Yehowa hta mara da u, shi nang hpe shadaw na re ai. Tutnawng e dinghpring ai ni hpe kataw shangun nga na n rai. Nang chyawm gaw, Karai Kasang e, hten byak hkrum na nhkun de shanhte hpe jahkrat kau na mu ai. Sai kap ai ni hte hkalem sha ai ni, prat hpung ngang ga na ma ai n rai. Ngai chyawm gaw, nang hta machyu nga na nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.